ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱯ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱚ, ᱦᱟᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱫᱩᱥᱱᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ? ᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ? ᱫᱟᱠᱟ ᱜᱮ? ᱮ ᱦᱮ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱮ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱥᱩᱭᱮᱴᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱛᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱴᱤ? ᱥᱩᱭᱮᱴᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱞᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱜᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱟᱹᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱵᱞᱚᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ 8 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱨᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱜ ᱠᱚ ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸᱥᱮ ᱵᱤᱴᱤ? ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱷᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱟᱹᱛᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱹᱛᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱤ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟᱢ? ᱟᱞᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱭ᱾ ᱟᱞᱛᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱟᱹᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱞᱛᱟᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱛᱟ ᱟᱨ ᱯᱟᱹᱞᱤᱥ, ᱴᱷᱤᱠ? ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱛᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱵᱮᱴᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱨᱟᱵᱟᱝ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱤᱡ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱤᱧᱤᱡ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱨᱤᱡ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱤᱧᱤᱡ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱟᱹᱭ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱵᱷᱤᱛ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱨᱮᱠᱚ ᱡᱮᱰᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱪᱟᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱧᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ᱾ ᱯᱟᱭᱤᱯ ᱠᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱡᱩᱛ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱪᱟ ᱞᱮ ᱟᱹᱨᱩᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱨᱩᱢ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱯᱚᱪᱷᱟ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱱᱚᱞ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱪᱚ, ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟᱨᱮ, ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱤᱱ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟ ᱵᱟᱝ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱟᱭᱤᱯ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱡᱚᱱᱚᱜ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱟᱹᱨᱩᱵ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱛ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱤᱧ ᱩᱢ ᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱷᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱟᱱ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱦᱟᱭᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱟᱦᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱢ? ᱟᱞᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱴᱚᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱨᱟᱯ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱧᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱜ, ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱜᱮ ᱜᱮ ᱵᱮᱥᱟ, ᱟᱨ ᱠᱟᱯᱷ ᱦᱚᱸ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱢᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱤᱴᱤ? ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ ᱵᱟᱢ ᱠᱷᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱚᱠᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱟᱦᱟ ᱜᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱟᱦᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱫᱚᱞᱚᱵ ᱫᱚᱞᱚᱵ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱩᱥᱩᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱷᱤᱪᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱤᱴᱤ, ᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ? ᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱵᱤᱴᱤ? ᱮᱱᱮᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱫᱟᱞᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱪᱚᱞᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ", ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ?" ᱚᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱠᱟᱛᱮ? ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱚᱠᱟᱛᱮ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱭᱳ ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤᱧ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚ ᱴᱤᱠᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱤᱢᱯᱚᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱟᱵᱤᱱᱟ᱾" ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ᱾ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱥᱟᱹᱛ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱡᱟᱨ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ, ᱥᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱫᱩ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱮᱥᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱵᱚᱭᱞᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱮᱥᱤ ᱥᱤᱢ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱰᱚᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱤᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱜᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱳᱰ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱦᱚᱸ ᱡᱷᱤᱨᱤ ᱦᱤᱨᱤ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱨᱟ᱾ ᱡᱤᱞ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛ ᱠᱟᱛᱮᱱ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱟᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱢᱮ", ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱮ ᱵᱤᱴᱤ, ᱥᱟᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ, ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱱᱮ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱱᱮ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱛᱤ ᱛᱮ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱛᱤ ᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱤ? ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱫᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱞᱤ ᱵᱟᱫᱟᱢ? ᱚᱱᱞᱤ ᱵᱟᱫᱟᱢ? ᱚᱱᱞᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱩᱲ ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱫᱟᱢ ᱯᱟᱹᱴᱤ ᱞᱟᱹᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱜᱩᱲ ᱵᱟᱫᱟᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱥᱮ ᱵᱤᱴᱤ? ᱫᱮ, ᱨᱟᱲᱟᱭᱟᱞᱟᱝ ᱫᱮ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱ ᱛᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱫᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱰᱮᱭᱨᱤ ᱢᱤᱞᱠ, ᱰᱮᱭᱨᱤ ᱢᱤᱞᱠ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱤᱧ ᱰᱮᱭᱨᱤ ᱢᱤᱞᱠ ᱠᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ, ᱢᱟᱢᱟ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱢᱟᱢᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ᱾ ᱱᱟᱱᱩ ᱵᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟᱭ ᱢᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ᱾ ᱱᱟᱱᱩ ᱵᱟ ᱤᱫᱤᱭᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱥᱟᱦᱟᱱ ᱠᱚᱭ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞᱮ ᱡᱩᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱥᱤᱥᱤᱨ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱮ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱤᱴᱤ? ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱟ ᱟᱭᱳ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱮᱡ ᱮᱱᱮᱡ ᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟᱭ ᱵᱟᱝ? ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟᱭ, "ᱰᱮᱭᱨᱤ ᱢᱤᱞᱠ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾" ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱤᱧ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱱᱟ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱪᱚᱠ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱷᱟᱞᱢᱩᱲᱤ ᱣᱟᱞᱟ ᱴᱷᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱧᱩᱦᱩᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱫᱚᱠᱟᱱ᱾ ᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱚᱦᱚ, ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱫᱚ? ᱧᱩᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱢ ᱪᱟᱯ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚ, ᱦᱟᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱫᱩᱥᱱᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱩᱥᱱᱤᱜ ᱟᱞᱮ, ᱩᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱩᱢᱩᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱩᱥᱱᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮᱲᱟ ᱯᱩᱨᱵᱩ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱞᱚᱢ᱾ ᱟᱭᱳ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱠᱚᱭ ᱫᱷᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱛᱮ, ᱨᱟᱪᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮᱴᱚ ᱞᱮ ᱤᱥᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱟᱥᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱰᱟᱵᱩ ᱰᱟᱵᱩ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱥᱤᱢ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱦᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮᱴᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱴᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱴᱤ, ᱢᱚᱥᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱥᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱞ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱠᱷᱟᱸᱡᱚ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟ ᱭᱳ, ᱠᱷᱟᱸᱡᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱵ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ, ᱞᱮᱴᱚ ᱨᱮᱵᱚ ᱢᱮᱥᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ ᱞᱮᱴᱚ ᱨᱮ ᱫᱷᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱛᱟ ᱢᱮᱥᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱛᱤ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱪᱚᱢᱚᱪ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮᱴᱚ? ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱛ ᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱞᱮᱴᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱡᱚᱢᱟᱭ, ᱡᱩᱨᱩᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱰᱤᱱᱟᱨ ᱡᱤᱞ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱞ ᱨᱟᱥᱮ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱨᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱫᱩ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ, ᱫᱩ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱡᱩᱨᱩᱜ ᱡᱩᱨᱩᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱢ᱾ ᱫᱩ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱝᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱡᱽᱨᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱮᱰᱤᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 10 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 10:30 ᱜᱟᱱ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱡᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱥᱤᱴ ᱟᱨ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱯᱟᱨᱴ ᱵᱮᱥ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾